Comu fu, comu iniziau? Siccomu mèrcuri a sira vinniru a l'una di notti, eranu tri sciacalli e mi mannaru du carti scritti, picchì i tutti rui menomati, picchì e la sciraru. Tutti lu menomati cu sarebbero? Me matri e iddu. E picchì? Cu la menti c'era scrittu pasta chi cozzi, ciao Betto, ciao Maria. Eh. Perciò io mi cuccai che nui rui, me frati catu puru. Io chi durmia, picchì mi susivi era tutta scantata motta e tutta chi trimava. E di ccà di ddà u foddu parlava nta potta, di ccà di ddà. Cioè, ma un pò essiri. Allora, ascolta, t'arrivava una carta scritta di soccu? Cu la menti c'era, ma, boh, io tuttu rui, ca matri cu figghiu la pigghia, picchì io mancu na vitti propriu. La pigghiaru, pigghiaru e la sciraru. Na carta scritta riguardu. C'era scrittu, c'era fatta la pasta chi cozzi, ma mancu si capia, c'è Maria, c'è Betto, c'è un picciottu, Riccardo, e tutta la pigghia pi fissa, se chi s'eranu ormai mi vinianu, s'eranu San Giulianu, cu vicinu picchì avianu na facci, se non tu mi fate Claudio, picchì avianu na facci veramenti. Chi ti rèsiru na littra, praticamente. Se, una mi sa catta sutta u buttuni e una la misiru un rumeno. Sì. Ora tutti sti problemi pi soccu su, picchì ci sonanu campanelli, sì, picchì ci mettunu picchì vidi la mia, capisti? Sì. No, ma a iddu chi fastidiu ci duna se ci sonanu campanelli? Lu stacca, scusa. E poi ci dissi a me ma, ci sù piaciri, fu iddu, ci sù fattu un travagghiu a Bettu, un fu a Bettu, fu iddu, è giustu? Certo. Un piaciri iddu fu, a diri a Bettu, io mi ci mettu fattu un lavoru. Poi non sulu, to frati mi dissi a mia di livari tutti i video toi. Chi c'entra a livari i video toi? Picchì dici, picchì io sugnu misa, io ci sugnu misa, dici, a tutti i banni. Sì, ma tu sì a tutti i banni, no? Sugnu misa, sì, propriu su tutto internet. Ma tutto questo, allora, ascolta, ma un fangu mole, ma a curpa, scusa, non è chi tua. È uno e due, se tu hai fatto questa scelta, se tu hai fatto questa scelta di fare spettacolo e di metterti nel mondo della televisione, sei diventata un personaggio, sei diventata famosa. Esatto, a iddu chi fastidiu ci duna? Poi c'è n'atra cosa, l'atru jornu vinni, siccomu hannu c'è patri e matri, chi travagghianu cavete e legnu, hannu funnaru, o patri e matri, e sunnu dui, sunnu maritati. E dda picciotta mi veni a pigghiari. Ma la storia chi è? Picchì iddu voli i soldi di iddu? Se, picchì io, no, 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 picchì io sugnu misa a tutti i banni. Siamu d'accordu, ma stu fattu chi tu si misa a tutti i banni, tu ti fai la vacanza, ti stai godennu la vita, stai esigennu sordi. Sei famosa, ma dicu tutti sti cosi, picchì tu, no, cu la menti chi tu a mia mi pigghi pi fissa. Ah, io ti pigghiu pi fissa? Sì. Io ti pigghiu pi fissa? Sì, a me, a me. Dannuti soldi, dannuti soldi ti pigghiu pi fissa. Sì. Ccà ci sunnu i picciuli chi avanzavi tu chi l'hai. No, i soldi chi tu mi pigghi pi fissa a mia. Eh, grazie. E io ti pigghiu pi fissa, dannuti soldi? E ce l'hai tu, poi l'atru jornu vinni dda picciotta, e su genti giusti, si chiama Angela, e havi un masculu e una fimmina, e sta soru havi dui masculi. Dici Maria, e mi vinni a pigghiari i tri. Pigghia affaccia di na finestra. Dici, chi è lei? Eh? E dda picciotta, siccomu mi un computer, ci si Maria, ci si se. Vidi, da cani migliore a mia base, e non c'è nenti di mali. E poi vennari, no, mèrcuri, vinni pomeriggiu e mi vinni a pigghiari, a pigghiari a mari. C'era so soru e l'atri amici. Poi c'era una coppia. Sì, da mari, dici, Maria, ci t'haiu vistu, stavamu scinnennu. Ci t'haiu vistu come dici, putemu fari na foto? Dici, sì, sì. Poi c'era na signura, ci avia i figghi, chista era puru a mari. E poi si fari i so figghi, sai, na foto chi mi pittori a mia. Sì, sì, sì. E basta. Sì, eh? Poi io mi nni ivi. E poi dopo ci dici, io, e no, ti venni a pigghiu. Emu 'n casa. Allora, ascolta, ma 'n casa, 'n casa di so soru. Io vogghiu chi quannu parlu, esatto, tu m'ha capiri. Ti capisco. Ora io ti dicu una cosa. Io sto parlando. E tu però, allora, ascolta, mi devi capire subito. Sì. E m'ha dari una risposta. Oh, tu voi chi io ti levu u computer? Si tu voi chi io ti levu u computer, io ti levu tutta la computer. No! Picchì già a postu dumani. Tu no computer nun ci si chiù e quinni nun ti viri chiù nuddu. E nun ti canusci chiù nuddu. No, tu. Io lo posso fare pure domani. Però tu me l'ha diri, dici, io vogliu chi tu m'ha livari di un computer. No, tu nun leva nenti, picchì io nun fazzu passari. Ci si, io soccu vogliu fari, fazzu chiddu chi vogliu io. Ci sarei tu. E jamu 'n casa sta picciotta, siccomu stesimu picca, dda sira. Mi ficiru foto, abballamu, tutti beni mi vonnu. Sta soru dittu, no, esci un cafè ghiacciatu, un succu di frutta, stesimu picca picchì poi so maritu di notti travagghia, picchì 'n un furnaru, capisti? Sì. Si chiama Angela. E mi lassau. Poi aeri vinniru i picciutteddi pomeriggiu. Sì. E sunnu ri ddà di Milanu. E siccomu hannu vistu no. U computer? No, chisti eranu picciotteddi sistimati, picchì io aeri mi susivi, pigghia na cameretta, pigghia iddu, mi dici, unni vai? Picchì io poi mi nni andai a rapiri u puttuni, e soccu fici iddu, cu la menti chi ieu 'un avia a rapiri u puttuni, ma ieu li vitti, mi dissi, semu i zii di Angela, e sunnu di Milanu, ieu li vitti aeri, eranu beddi sistimati, dici, si misiru a ririri, dici, non è chi chiddi ponnu chianciri, e vulianu fari a foto, e picchì iddu 'un vulia chi avia a rapiri u puttuni, 'un vulia, capisti? E ci si, ieu ci rapivi, ci si n'atra vota, ci si a sti picciotti. E si nni eru, e sunnu di Milanu. Perciò, era, pi si nni eru chiddi, soccu fici? Mi va dici a mia buttana. Io c'è di essi. Puru. A mia mi dissi chi tu si pazza. Non sei in grado di intendere. Io sugnu babba, chi io un sacciu principiari né finiri un discursu. E ci va dici a me matri, si s'ha a mettiri vicinu di idda chidda avi a di essi. Buttana, abbannia nu dinu. Ca puru a di essi canusci iddu, e comu? Si io facissi a buttana, a si mi nni issi ccà e facissi i soddi, avissi cu tanti omini, comu lu pigghiai aeri, comu pigghiai a mia aeri, e io puru a iddu, comu lu pigghiai, e nzulu, mezzu pu stu fangu, me matri mi detti lignati e mi misi a chianciri. Addirittura. Poi mi chiama Rosabba e Rosabba mi dici, un chianciri. Picchì troppi nervi, mi misi a chianciri, capisti? Non è chi sugnu chianciulina, capisti? Comu mi pigghiau? Cioè, io, cioè, il io, problema, io mi nni ghiu 'n un manicomiu, io m'anchiuriri, io sugnu buttana, c'è di essi. Cioè, ma u problema di tutta sta sciarra? Sì, è piccola, sempri iddu, picchì è picchì cu la menti chi io sugnu misa a un computer, va, sugnu misa a tutti. Aeri fici veniri a ddu finocchiu, ci si tutti rui siti finocchi, chiddu rinchiesta si chiama chissu Peppi e San Giulianu, ci si chi tu comu tu, ci si chi pratichi, ci si genti di fangu, ci si genti di dui soddi, ci dissi. Picchì io chi io sugnu ancora ci daci a Costa Azzurra, chi io ci fazzu a buttana, siccomu a matri cu figghi i caratteri l'hannu, pesci si vannu, e idda me matri si scanta, e soccu ci va dici, racci lignati, racci lignati, capisti? Sì. E abbuscai aeri pi mezzu pittu, e mi misi a chianciri, poi mi chiama Rosa, pomeriggiu tu cuntau? Sì, chi si munnu. Capisti? Picchì io cu la menti fazzu cu tutti, sugnu nto computer, cu la menti chi io fazzu a buttana, capisti?